Siapa ngaranmu? Ngaran apa? Ngaranmu siapa? Ajil. Ajil wara, nang sapuncingnya siapa ngaranmu? Ajil. Apa leh? Ilham. Najril Ilham. Aril tuh. Ah, itu siapa tuh? Raha-raha situnya kada panting. Oh iya, nah. Umurmu berapa umurmu? 7 tahun. 7 tahun. Kam sekolah kelas berapa? Kelas satu. Nang kada naik kelas setahun. Ih. Nang lah kada naik. Woi. Pacaranmu ada lah? Usna. Terus nah orang mana? Orang Alundong. Husna teh anak siapa? Anak Undul. Ganggu terus juga. Lawas sudah pacaran? Lawas nih. Lawas sudah. Ih. Mulai apa? Mulai TK. Ndek, benar. Tahu aja lagi mulai kawannya. Ih. Nah, kan lah SD ini. Mencium ai. Sayangi lah nya. Ih, kayak apa kam menyayangi? Diragep. Waduh. Wah. Suah lah naraktir lah? Naraktir tuh apa? Naraktir nang belanja kah. Eh, ih. Nukarakan apa? Iya deh. Nukarakan apa kamu bayar ya? Ini nukar karupuk. Karupuk nukar, kada kelihatan nih. Duit. Apa ibu sih kasih iya? Iya, aku Apa juga nya? Kelihatan juga. Ada apa? Apa? Kamu nah kan jadi handak lawan inya. Paling bungas. Woi. Loko ada pacarannya? Taha deh. Dede lah. Loko apa kah pacarannya? Taha. Mamat ya. Hah, Mamat juga taha, pacarannya. Taha. Lain lah. Lain. Teranku. Wis. Maka rumah ke rumah Mamat ya. Iya. Hari nanti Rumah. Dia melihat inya lalu sih teh. Gede. Nah. Nah, dah. Selingkuh. Sekolahan nenek kuragep tu pang. Woi. Ragep kok. Barang tagih. Wah, aku nanya nyimpan lagi ya. Boleh aja pacaran halus. Iya sama juga halusnya. Nah, loko sariki mamamu. Ada loko sariki abahnya nya pacaran. Tahanya kulaku Bang Undul. Enam kula ada boleh pacaran boleh pula. Pacaran pula. Taha boleh banget. Eh, nang Taha. Boleh lah. Ih. Woi. Eh, ya, mantap nah. Nang gaul lah, begaya nang gaul. Kenapa? Gaya apa kan gaul begaya. Asar, asar. Asar jadi ada pacaran, kam ada pacaran. Ih. Nah. Kakakmu mana ada pacaran? Deh. Orang mana? Dah, urang Awayan. Woi. Mas lah. Ngus ngut. Mana bungasan di kam? Ngus aku. Bungas Usna leh. Sama pang kulitnya nah. Oi. Husna kelas berapa? Kelas tiga, aku kelas satu. Nang hanya kelas Sama tiga. Dia halus bisnis pacaran di sana. Napa inya jadi kelas tiga, ada ikam kelas satu? Wais, halus juga. Kada naik leh. Hantu di belakang. Kan dia pun lasmi. Hantu di belakang. Nah, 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 nah. Ganggu ahli gaple. Nah, apa lagi? Nah, inya naik tarus leh. Ih. Inya pintar lah inya. Ikam kada pintar nih kam. Pintar banget. Nang pintar. Kam berapa tahun kada naik? Dua kali aja. Dua kali aja. Berarti tahu mbak ikam lah nya dulu. Oh, ayo kok. Nah, mbah. Tuh hantu di belakang. Ah, anau. Anau, mana anau? Kam biar lulus nyambung mana? Nyambung apa? Sekolah. Di Win. Awayan sekolah apa? SMP kah sebenarnya? Gunung Kupang. Ah, itu kada boleh langsung situ SMA. Urang SMP dulu. SMP ja. SMP ja lah. Yang kayak buhannya tuh. Kayak buhan siapa? Yang buhan Dipa. Patuha. Buhan Dipa. Dipa teh siapa nang kayak? Cah Dipa. Pas nang anu sanawiyahnya. Pas nang sanawiyah ikam SMP kada takumpul. Kaya pang. Sanawiyah barang. Sanawiyah aja lah. Oke guys. Sanawiyah barang. Ada orang gila guys lagi nanya-nanya anak orang guys. Buruk lah, buruk. Bujil, nang ganggu kami ini ya. Kemana, kemana? Kada ada belum? Kada Dia buat konten guys. Ini guys orangnya ini guys. Enak aja nih ya. Hati-hati guys kalau ketemu dia guys. Burukku paman. Ikam cita-citamu apa? Enggak. Jadi supir truk. Supir truk aja lah. Hendak kali supir nang lain? Enak nyupir truk aja. Makanya nyupir putu bere ya. Enak. Itu kakakku itu. Kakak mana? Ikam truk ja lah. Enggak nang nyupir truk. Mau pasir. Enggak nang mau sih. Enggak marukakan sih bapak. Agan apa kaina maulah rumah. Woi. Agan Usnaku. Woi. Enggak Usna aja. Enggak Usna lawan. Wan apa? Lawan ikam Usna. Iya. Pas inya wan Mamat boleh. Udah. Buka mah tari pasirnya. Iya kan? Kam berarti kada sekolah kan lagi mbah nyupir truk sih ha? Lamun sekolah? Sekolah kan gan bapak. Magun nyupir truk ha, cita-cita. Urang lulusakan dulu. Kada lulus lah. Nah, Lawas leh. Lawas kan lawas. Kada kaya apa tuh aping nyupir truk kok. Ih, kau sekolahnya. Laju lah nyembuh. Laju, Om. Ikam kan laju leh. Lajunya. Buka. Ke gunung lagi kamu, berapa lah? Hah? Tambahi lagi jangan Antonio. Pacaran terus ini nyaman pacaran terus. Dari pacaranmu. Wah, wah, mana bejeu? Sini bara. Mana bejeu? Kalau gak kayak. Oh. Nah, gayanya gayanya berokok, minting barang nah. Anakku. Bener deh ndak. Jangan pacaran terus nah. Aja Husna sayang. Oh, sayang kok berokok. Husna. Aku sariki beli beli. Berokok. Sariki siapa? Husna. Wah. Aku dikibit. Oh, kada diciumnya dah lah. Mat. Cium. Berapa lah? Ah, iya. Kam rajin di sekolahan ke kelasnya terus lah. Loko ada pacarannya? Ha. Mat, aku minta barang. Ikam tin apa jadi kada kahulu? Mat. Wai lapah mana? Minta barang, Mat. Loko ada nganu? Loko ada nang jaga? Siang jaga. Iya banyak di sana. Dua ini lagi leh kam. One. Makanya kam jagoan. Ada jagoan lagi tu. Hunde mana hunde? Iya. Mana hunde? Hunde nang gaul. Iya, mana yang nyaring deh. Kuncinya ada, mana hundenya kada ada. Dibuangnya. Kenapa ikam suah lah anu madahkan Husna ikam handak? Enggak. Bisuah loko. Kenapa? Bepadah Husna ikam handak. Handak banget. Eh, ikam han suah lah bepadah? Suah banget. Dia apa bepadah? Sayang. Wah, di juara. Udah handak lah jadi pacaranku tuh. Anak bangetnya. Suah lah nyambat gitu? Eh, suah banget. Napa jinya? Kalas. Napa jinya? Ayang beb bungasnya. Oi. Dia ada kawannya. Eh, deh. Napa aja kawannya? Why? Kenapa kawannya handak wan ikam? Taha hendak. Kamu setia leh. Ih. Wah, anu. Aduh, lawa. Bepadah lo, sekira ikam kayapa? Sekira bepadah Usna lo. Lokonya maliat kena videonya. Nupanya. Kayapa ikam bepadah lah sekira Usna mun maliat videonya nih, kayapa bepadah? Sayang. Sayang beb. Dente ya. Eh, sayang beb. Sayang beb. Bungas. Woi. Ya kam kena buat ke HP-nya lah. Ih, inya maliat kena. Kayapa padah lo? Usna ta? Husna. Ayang beb. Oi. Ih, mantap kali. Tambahi lagi. Eh, tambahi lagi. Panutup lah. Assalamualaikum dah. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Sa. Mali. Wah, minjam HP, berapa orang minjam? Bibinian bertahan minjam nah. Mak Raisa. Mak. Kalau orang menjalinnya Malihat nang tuh. Leh minjami HP. Raisa nih minjam HP.